Kōnsu ko Sālija va icha prate hori na va, choke icha prate metra yang ye, metra rat de. Icha prate shamba de, mi sa jo. Iso ma a mi se mo ira de, icha prate mi se. Choke yo pa se cha icha, a mi icha prate icha kia ho. Choke, choke de. Ari se ro, mi sa jo bia i pong ba. Gani ka to mong le sa ra re, choke sa kia su kia re, muni kia su kia re. Pra hu ya, you know, mi sa jo, you know. Ye, kre ri ba, lo kai ko ro, kai ko ro, kai ko ro. Kri myo sa kri no. Wa. Ye ku ka ye, a mong se, a ma se yo pa se hoi de. Nga le pia de chi. Choka ngu te hi ka, te yo ku te yo cho mi. De se mi hi ta ma le pra ye ne. Ye ngu yo de si ba la de chi. Chara le chara ho. Se mi le chara ho. Chara ho. Te yo ku te yo ma mu se go tan hi ra ho. Mu se ngu mu si bia. Nga un bo yu ke li fi. Tan. Yo ku te yo tan. Tan. Ra ho ye ne. Kama kama nga nge kro chai. Dau. Sadhu, sadhu, ke mele khensa lo ra chana pe so to na tra me so ko re ma po ni be khensa ta ra ni. Sadhu, sadhu, sadhu.